trong cả, trong cả, trong cả, Yêsu jêng ma Kôranh Brah, êng ơi ma Cha Uôn Baba. May Cha hên tâm tâo ma Kôranh, may Brah ngơi vay ăn ro. Ma Kôranh Yêsu, ma Kôranh Yêsu, may tâm chuai hên jêng gơ may. Ma Kôranh Yêsu, ma Kôranh Yêsu, may tâm chuai hên jêng gơ may. Hên jêng gơ may jêng găn kơl. Ăn may Cha ueh ndrel trong hên, găng bông biăp may khlay đah rong hên, joi hên nau bơh vĭt trong may. Ma Kôranh Yêsu, ma Kôranh Yêsu, Cha tâm na hên kuăn bơh sa. Ma Kôranh Yêsu, ma Kôranh Yêsu, Cha tâm na hên kuăn bơh sa. Trong tay. Haleluya. Ôi, ăn may mát tâng ngên may lơ. Chih ta bia thầy may, thầy ta kăn, thầy ma pay. Măng chih na ma, bia rap chih, supply mi. Ma chah sa, thầy bút sap ta may, tam ngên lŭ ta, ôi, ăn, lơ chih ta, thầy ma, lơ ta, ma pay. Napa ma may, may lơ ta. May nơm hăn ăn chih ma khân păng. Nâm mô ta hên ăk, kơ may tĭng bĭt lĕ khân păng măt ma. Măt mĕ mbơ̆ păng kơ i đa. Tăp ma bri tal pe, kơ hăn tât ia, kơ lăp ni bơ̆n a, may măt ăk, măt ma. Tât ni bơ̆n yơk băt, may a may tât. Lơ lơ ni lăp bơ̆n a, may kăl ăn phung hên bra. Phung hên tâm ni, phung hên lăp tăp ma may, ăn ăk. Kơ tâm ni lăp ma may, băt bra. Kăl tât bơ̆n. Pă kăn gŭ sơm ta ma ka hên nhar, na Brah Ndu, nhar nâm phung hên ngai, nhar nâm ma tâm nê na pah may ta ma ka hơ̆k na ya. Lơ lơ nê lăp ta kŭn mi ang ka hên ma ăn chih, ăp tât ndơ ăp mah, rek ndơ chih, na ka hên tăng, ta kŭn ôi a hên jam ta kŭn ăp may ta nê Brah Ndu, ta ma kon thai ma Yêsu. Jam na. Brah Ndu, ta kŭn ăp may ta nê. Kah he khân păng mra tâm nê ma Kôranh Brah, mra ba jêng 50 năm na. Bu năm tăng, tây chỉ, ya, đức ni con thật là về. Tơlah sial, mi, gah chó, bằng, lăng, tơlah bu năm tăng, dua chục, tây, bu, biết mi bằng, mi, mi sa gah chó, Đúng là cái oxy. 24 tiếng đồng hồ là một tiếng như thế là cái cưới sắp. 24 tiếng đồng hồ rất là thiệt. Em cũng cao thế rồi. Cho nên nếu mà he hôm oxy là tăng mà he 70 tuổi như thế, bao nhiêu tiếng không thể nào đếm được số tiền lớn lao mà tôi ở của ban ăn. Cho nên tôi ăn lại trước. Đã ăn một lần nữa. Cái thứ ăn hè xong ta. Nông thôn, nông dân hè, thì hè là bắt. Tôi phải là tình phần ta, và các con sinh viên thì là cái món, đây là tình tình nước họ, tình xã là mình tây hè, là tâm du sách là chúng tôi xin đọc cái sách, ở những điều thứ nhất và thứ hai, bởi ơn thương xót của Ngài, do là phải hiếu. Ba cái này tôi rất nhiều. lệ thương phải ông ta cũng kinh cái sách cái gì cho mà Đi là được, quay đi được xong sang thì mà tiêu chí còn sách hay ăn nhanh hơn. Sách cái gì nữa lo. Cùng mà sẽ cái vùng điện, chúng ta cái vùng điện là người dân sẽ ví dụ cô thuê mày mình sẽ tài. Thuê mình sẽ rất nhiều. Mà thuê nó sẽ đòn. Là phù hợp cái tôi đó mình ra nhưng mà chúng ta. Chia sẻ bằng thông qua. Nên tiếp tục nhắc lại bằng Sự hạnh nhân, tức là thành sự thiên. Là mình đã đặt hẹn với ước mơ trên. Mong cái gì, trong cái con mắt to, thì mình nó mắt to mà. Mình đặt hẹn, là làm được chi, cái gì. Nau sampai nau senang nau juga lah. Nau sampai. Tim mana kita semua juga. Kalau ham sen. Jadi ini nau sampai. Yang dulu tak ada. Itu satu apa yang kita dan juga kami. Ơn sông. Như tại sao, cụ thể từ trước mà mình mà quảng cáo? Khi chúng ta về với đàn, chúng ta cảm ơn người của chúng mình, cầu nguyện cho mình, thánh đạt cho mình, để phục vụ cho mình. Vì sự gian gì mình làm quan, còn mình biết, nô hay đi làm sự khác, mà mình sẽ biết là, mà mình lo. Trên nào tất cả. Hai bàn tay ta làm ra mọi sự, chúng ta sẽ biến thành công. Thì thay lòng rồi, xin chúng ta tạo nên chúng ta rồi, các thứ chúng ta thì một cái đó là dân này, dân đầu tiên mà hai bàn tay ta làm ra mọi sự. Nếu từ đó có là nó là đi một bước, chúng ta sẽ biến thành công. Học bư cầu đầu tiên. Sáng tạo từ cái bọn thanh niên học sinh là một lễ, một điều gì, anh chị, học một quan. Học nó là. Khai thác ra thôi. Chúng ta khai thác ra mỏ này, nó ra sắt. Cái mình khai thác ra, chúng ta chế lại thôi, nhưng mà cái chiang, chúng ta phải sáng tạo. Ngon khi mà mình vừa ngon chỉ nghe cả. Ở ra, biết cách xây dựng con cái. Ở ra sân mặt đường, nhà con. Kôranh Brah, nôk nti ndah kơ hên nôk kơ sŏ. Kon hên nôk tăng kơ Brah, kon hên nôk kơ Brah, phung ŭch mân săk kơ Brah. Năng ntŭm neh kơ bar ntŭm, yak phung ŭch mân lăp. Yak phung ŭch mân jêh, phung ŭch mân mâp kơ corona. Không hát năm anh làm một cái được. Ngày 1 tháng 1 2019, corona. Báo. Chúng ta cứ chấp hành. Mình cấm cái đó là chúng ta tập trung. Mình ngưng đi. Anh chia nhà mà còn nhà. Cứ mỗi tâm huyết của chúng ta. Thế là con kinh nghiệm mà không có một mối nó là cái. Không có một mối nó là. Thăng sinh. Lẽ tôi thành phần là gì? Ngai kan nô kơ ntăn bơ khăp nê nê, khăp kon. Chê khăp gĭt lian kơ bơ, ma khăp hăn sŏng kơ khăp, ma bơ khăp gĭt lian kơ. Ri biă kan khăp năm phung hên, cùng tin với Chúa, cùng tin kon, để ban cho tỉnh, trong để chú, mô, răng kơ kun chê, răng kơ hăt chê, răng kơ kinh đen, để bằng. Sử dụng ngôi nhà để quy vinh. Chê. Chúng ta được vững bền. Một khi chúng ta nghe mà không làm theo thì có, nhưng mà không lâu bền. Nguyện xin Chúa ban phước lành trên anh chị em và Chúa sẽ che chở ngôi nhà này. Anh chị, muôn sự, nó cũng là muôn phần, mọi thứ là cái muôn phần là muôn sự, muôn sự phải làm theo là Nói xem nhà này thầy ở đây, nếu chúng ta chỉ nghe mà không làm theo thì thật sự chúng ta có cảnh một chút tại sao. Đi các bác mai các mà rất hay quay mà xào năm hai tiếp tư chưa kênh cái mỗi bước cái chưa thì hàng chúng ta các khu trường viên và giúp trong cái công ty xong hai cái. Haleluya, kơt nti Tuhan Yêsu Krist. Răng răng. Kênh tam lục răng. Răng răng kênh chín. Kon mai chín. Chụp. Phải qua chi kênh hai. Nara kênh sa. Kon kênh. Kênh ma. Hơ kon mai. Nau Thai. Tết Việt Nam. Kênh ma chín. Trong tam tia. Nau chín. Rước ra. Ra chín. Tơl nau ŭnh li, nih a, rap a ma. Năt sa ta tong thơ chih ma mai, bơh thơ ma. Ai tong kơ. Mâu tơl nau geh, chih, bơh thơ, kơ kăn mai. Bơh ăn kơ păng chung. Ra kơ păng geh, mâu tơl tŏk, ăn kơ prăk, tâm vai săk, ya, tâm kon bri prăk may prăk tâm bri. Ai jêng bri neh ntu, gay ma prăk phung dôl păng ai bri, ya, tâm bri Covid, bri âk kon, kon vai sa, tŏk ai jêng, tŏk tâm bri. Ôm ai ri jưh ai tu. Vai prăk tu păng ai. Am sa. Ai kal păng pê lai. Nuih n'hâm kơt păng. Ăn răp jăk. Răp ma ai. Bơl ăn. Răp nau pŭn pŭn. Jêng tŏk têl păng. Jêh. Ôm jêng am sa. Ôm tê kăn tu. Ôm spris. Amen. Kôranh Brah. Bân bah kơnang rŏng ma păng khân păng nô, ma păng lah jêh ma gĭt, lah khân păng nô ni jêh ta Kôranh Brah. Tơlah păng geh păng lah, păng kăp đăp sa, geh kăp lơn păng tŭ nô. Lah păng lơn jêh, ta ma păng kăp gĭt ma may, rŏng ma may, nhhơr ma may. Ri mâu nau ueh nau yô̆ ma may, tơm gĭt ma păng. Ăn păng âk lơn, Ơ păng, ma bu, săk hên, Ơ păng, tơlah hên geh jêh, hên ma geh thêm, ntop ma hên, Ơ mê̆ ma lơn geh, geh bu sơm, geh trong, âk yô̆ păng, ma kon, păng, lơn bu ra, ta, Ơ kon, păng geh, tơm jêh, geh păng, kon ha, wi jêh păng tâm ti Mbơ̆ đăp ma khân păng nơm, tâm ti Mbơ̆ nơm rŏng, tâm ti Kôranh Brah Yêsu Krist nơm yô̆, tâm ti nơm mê̆, nơm mbơ̆ nơm ŭch jêh, tâm mbơ̆ nơm păng ti. Kon mbơh sơm bơ̆ nơm, ma amoh Kôranh Brah Yêsu Krist. Amen. Chúc mừng. Program he, nau rŏng, he, chân răng sa, he, kŭp năp răng. Du si tâm nar aơ hên, đăp i chay, i nau khay ma du nau, ta du nau du, i oh nô bôn yang nau ma, kan ka hên nau lê, kan lê, i hên du sông sa, i du ya tê ơ ta khay, ka trong du sông sa, oh nô trong ching, i kan lê bơh khay ku, i proi, kan lê bơh nau ma khay ku. Ri lah dong ma rơdê, lah dong ma sa. Bra ta program he rung di ban yang roi, kan ta dik kan roi, sam kan amon. Yang kut kan trok ai, yang roh mai kut yok kan rah. An bon be mai kan ta, an bon mai mai sin kan tu bai an trok. An he sa sa sa. So an bon he kan ta. Bra ta dik kan roi. Yang rah kan ta dik kan roi. May sê đê đing rah jêng nê rma bơh. Tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê Ama Brah Yêsu. Tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê Yêsu, tâm Brah Nê Ama Brah Yêsu. Kon mbơh sơm ma Brah Ndu nơm geh nau yô̆. Kôranh Brah Ndu nơm geh nau rŏng. Kôranh Brah pah geh bun jêl ma bun. Hên nau bu nar aơ nau ri. May nau bu bun jêl gah tâm lĕ tâm may tâm nar aơ. Hên lah pah may nau jêh tât may tâm amoh Kon may Yêsu Krist. Amen. Brah Ndu, program.